Hello, hello. Lawmum a, tu laia boruok a ri tawp thei lo ei ti dim maw. Zani lai vela ei hnam sipaihaiin sawrkar le MOS an sign thu hin tu lai titi boruok suk lum a. Hriet ding tam tak a um a, chuong lai chun ei hriet nuom a ni chun download thei khawmin thil a um a, MOS chungchang chun thuoituhai khawma khawtinin copy, gaonburahai kuomhai khawm an pek a. A chuong lai zingin a tlangpui ti ngai ti maw, thuoituhai hrilna inthawk ei hriet. Te a tlangpui, MOS tam tak um lai, inziek thil tam tak um lai zingin a tlangpui ei lo hriet dingin tawite ei hung hril ding a nih a. Development Council hi Assam sungin hma khan pakhat a lo um a. Ti ngai ti. Development Council, Welfare Council ti ngai ti. Council hi tam a. Chuong lai zingin tuta Welfare and Development Council hi pakhat a lo um a. Chu chu Adivasi hai in an lo dawng a. Chu chu tuhin Assam sawrkarin pahni a siem belsa, chu chu Hmar Welfare Development Council le Kuki Welfare Development Council a na. Tuhin Assam-a Welfare and Development Council chu pathum an ta chu. A hmasa kha Adivasi-na tuhin pahni siem belsa chun pathum an ta chu. A um Assam rama Welfare Development Council. Chun hi Welfare Development Council in tu tum huom a ta ei ti chun hi hi Sixth Schedule area a umhai maw, a tlangmihai a huom ding tina chu um chu chu ni chun chu Assam sunga Hmarhai popo a mi huom tina ni chu. Chun hi Welfare and Development Council hi a poimaw em em a, MOS ei identity pakhat ve a na. A san chu a ram mi ei nina sukchiengtu maw, a ram mi ngei an nih, khuol mi an nawh ti mi sukchiengtu pakhat a ni chu. A um dan chu tuhin tulai ṭawng taka dingin refugee an nih tihai kha a um thei ta naw ding tina ni chu. Hi Welfare Development Council ei nei inthawk hin chu a ram mi nina ei identity pakhat a ni chu. Mi tu khawmin tulai naupang ṭawng dan takin zuk hril inla, tu mi hmusit thei ta lo ding, fe rawh, suk rawh khawmin an mi ti thei ta naw ding a nih. Hi hi a poimaw em em a nih. Welfare Development Council ei zuk hmu hi ei identity pakhat khawm a nih ti chu ei zuk hriet dingin a ṭha a nih. Chun hi Welfare and Development Council hi a hung puitling pha leh ti ngai ti, chairman um a ta, deputy chairman um bawk a ta, maw, chun chief executive member um a ta, chun executive member maw, EM ei ti ding, hi hi pali um a ta, chun pali um a ta chu chun general member pali um a ta, a renga bel khawmin 16 ti ding chu. 16 hai chun, mi 16 chun hi Welfare Development Council hi an run ding, an enkawl ding tina ni chu. Chu chu Welfare Development Council-a nina nei ding zat hai chu a nih. Ei mani tia hung hril indik naw a um khawma, comment hai khawm ei hril thei a. Chun hi a tlangpui hriet dinga poimaw ei hung suklang a na, suklang lo khawm tam tak a um a nih ti chu ei lo hriet ka nuom a nih. Chun zuk hriet ding chu hi ST Hills maw, ei ti ding, ST Hills ei ni ta bawk a, hrietpuina nina ei chang ta hi hin. Package tam tak khawm a um ding a na, thuoituhaiin an ziek belsa. Hi hai chu a reng ramin va suklang naw mei ni a, chun ei hriet khawm ei hriet naw a. A hlawk ding a ni chu hi hi. MOS hi lei hin mi tam takin an hung thei ta a. Chun hriet ding pakhat chu hi thil MOS hi Assam Gov le ei ke na, Assam Gov-in a min tiem a na. Hi hi a dodaltu ding pakhat pahni lo um sien la khawm, eini le ei buoina ding um naw a, sawrkar pa le ni kawngkar khan el ding a, sawrkar pa po khat a lo intiem a ni ta lei khan, Pathien kuoma ṭawngṭainain hre zing ei tiu a, hi voi khata ding chun la puitling naw sien la khawm, signature hai, poimaw hai chu ei thaw zo vawng ta. Hi hi chan hi ei nei ni chun ei nina hranin council nei ta, ei council hai khan fund central an tikin hung ta hai kha mani vekin ei chan hai kha ei dawng a, ei insiem ding a ni chu chu a hlawk em em a ni chu. Chun a poimaw tam taluo, sawrkar tawk thil dawng ding hai po po kha chu thu khat lo ni ta sien la. Kei ka zuk lawmna pek pek chu Assam sawrkarin a mi hriet maw, hrietna, mi hrietpuina thil a ni lei hin a poimaw ka ti pek pek a. A san chu hi hi ei lo hmu naw ni sien la chu, chawngpu nina maw, lungrila a pieng thei naw ni chu. Ieng ti tai ti ei nghet thei naw a ni chu. Tuhin chu Pathien zarin ka in ngei, ka ram ngei ka um ta ei ti theina pakhat ve na hi ringawt khawm khu hi a ropui a nih. Kei chu a special package che ram tin kha chu chu thu hran lo ni raw se. Ka lawm suk zuol tu chu Assam mi ei nina a mi suk chieng pek a. Mihaiin an mi dai phor ngam ta naw ding. Mihaiin nangni refugee khuol ram mi ni, mi ti thei ta lo ding an ni chu. Hi ringawt khawm khu hi a ropui a ni chu. Hi lei hin hi thil hmu thei a, hma hung latu ei hnam sipai hai po po ei inzana salam ei zuk bu ni sien la. Chun hriet ding pakhat chu hi MOS ke lai hin ei thuoituhaiin thil pakhat an zuk ziek bel sa naw chu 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 iem ti chun, ram buoi ti ti sang hni pathum maw, Assam, Kairi le ei buoi hi chungchanga in le lo chan, chun thina tuokhai kha chu, nuoi khat, lakh khat pek ning an ta. Chun umna hmun nghet lo hai khawm pek ning an ta. Chun a hriet awlsam ni sawrkarin ṭhangpuina a pek ding tina chu in khu rau sana um hai le in raw a um, chun suksieta um hai kha sawrkarin ṭhangpuina khawm a pek ding a nih. Chu chu an hung inchuon sa ni chu. Chun a tam thil dang tam tak a um a nih. Ei ram ta dinga thil ṭha em em thuoituhai an inchuon. Tuhin a la puitling naw si sien khawm a bul lei hung ṭan an ta. A poimaw tak chu mipui ei inthuruol a ṭul a, chun Pathien kuoma ṭawngṭaina nei thei nghal naw ding. A san chu full implement a la ni naw lei hin Pathien kuoma ei ṭawngṭainain hre ngei ti va hi puitling taka ei hung hmu theina dingin. Chun tawpna taka ding lungril awp kai lo um naw mi ni va mipuihai. A san chu Pathien hi chen a mi thuoi ta chun chu chu a ler chen khawm a mi thuoi ding ti chu ei lungrila sie ta rei ti va, ei ṭawngṭainahai khawma hi MOS thu hi a puitling ngei theina dingin, a puitling lai zingin, fully a puitling theina dingin Pathien kuoma ei ṭawngṭainain lo hre zing ei ti va. Chun hrilsuol a um khawma inngaidam ei ti va, ei thuoituhai khawma an hril ṭawk ṭawk a ni, WhatsApp news hai khawma hi nuom a, a poimaw zuol, hriet ding poimaw zuol, thuoituhai hrilna ei hung hriet hai hung hril sawng a nih. Ka lawm e. Hmar nam dam zing raw se. Hmar nam zindabad.